Ма «Вести Кудымкар» вылын тіянкӧт студияын Арина Батуева. Бур рыт. Талун выпускын. Ассиныс профессиональнӧй вежалун талун пӧрӧтӧны дошкольнӧй образованнёын уджаліссез. Коми-Пермяцкӧй агротехническӧй техникумись велӧтчиссез лоисӧ сельскӧй молодёжьлӧн форумлӧн лауреаттэзӧн. Кудымкарскӧй районісь туйез вылын пыртӧм большегруззэс понда ограниченнё. Сентябрь 25 лунсянь ноябрьлӧн 8 лунӧдз ыджыт машинаэс понда туйез районын пӧдналӧмӧсь. Введено ограничение движения транспортных средств общей массой 10 тонн и выше. В общем, всех тракторов и всех транспортных средств повышенной проходимости. В общем, это введено для того, чтобы сохранить у нас дороги. Дороги у нас, проведены обследования в 15-м году. Они, грузоподъёмность их, выявлено, что они могут выдерживать 6 тонн. Значит, в этих целях у нас весной и осенью вводятся эти ограничения. Вот. Но ограничения не распространяются на медицинские, там, на все транспортные средства, которые перевозят продукты, медикаменты, значит, и которые устраняют какие-то ситуации. Ӧні арын Кудымкарскӧй районісь туйез вылын ыджыт распутица абу, но проблемаэс ремонт сьӧрті эмӧсь. Матын кадӧ администрация кӧсйӧ нійӧ дземлявны. В осенний период на сегодняшний день ситуация более-менее стабильная. Есть у нас такие проблемные места, как, допустим, Ошиб-Эрна дорога, но там очень большие затраты, значит, ну, на следующий год мы их включили в план. Значит, нас обещают как бы добавить средства на ремонт, и вот там порядка 8 километров будет проводиться ремонт. Ну, с Белоевским мостом ситуация такая, что, значит, мы вызвали подрядчика сюда. Значит, они в четверг должны подъехать. Будем решать вопрос. Или они продолжают работать, или будет с ними разорван контракт и будет по новой объявляться конкурс. Подрядчик у нас попался вот такой, что не может вести работы. Талун Россияын пӧрӧтӧны дошкольнӧй образованнёын уджаліссезлісь лун. Быд год сентябрь 27 лунӧ челядь саддэзісь воспитателлезӧс поздравляйтӧны и Кудымкарын. Вежалунӧ кӧсйӧммез и талун ӧксисӧ уна. Воспитательлӧн лунӧ карись быд челядь садын асылыс пондӧтчис поздравленнёсянь. Учӧт челядь кӧсйисӧ меддона кӧсйӧммез. Я пожелаю, что удача, счастья и ещё желания. Я всех воспитательных поздравляю, чтобы они были умными, красивыми и добрыми. «Родничок» нима челядь садісь воспитанниккез асланыс воспитателлез дынӧ ёна велалісӧ. Эта челядь садын медуна дошкольнӧй группа. И воспитывайтӧны нійӧ рам сьӧлӧма инькаэз, ответственнӧй и радейтісь воспитателлез. У нас воспитатели в садике добрые и красивые. Я пожелаю, чтобы воспитатели были добрыми, и чтобы они нас не ругали, и чтобы любили детей. Челядьӧс радейтісь уджаліссез дынӧ талун тэрмасисӧ и школаись велӧтчиссез. Кӧркӧ нія тожӧ быдмисӧ воспитательлӧн борд увтын. Я уже в 3-м классе. Я был в этом садике. Я пришёл поздравить своего воспитателя. Дзоридззез и чӧскыт козин зоночкаэз козьналісӧ Вера Геннадьевналӧ. Сія уджалӧ челядь садын 28 год сьӧрна. Они меня не забывают, они приходят, поздравляют с каждым праздником. Без них уже никуда. Это уже как болезнь. Это уже от праздника к празднику нужно готовиться, нужно что-то сделать. А сейчас ещё интернет появился. Ой, это надо попробовать, ой, это надо сделать. У нас 13 групп, это 13 воспитателей, ещё плюс подменные воспитатели, пять человек. Нас много. Девочкам здоровья, счастья, семейного благополучия, хороших деток, благодарных родителей. И очень приятно, когда нас не забывают. Висьтавны кӧсйӧммез асланыс воспитателлезлӧ эта лунӧ кӧсйисӧ унаӧн. Пожеланнёэз вӧлісӧ медпростӧйӧсь. Я пожелала, чтобы все ребятки слушали воспитателей своих и чтобы все ребятки были хорошие. Мушар вылісь быдӧс воспитателлезлӧ «Родничок» нима челядь садісь пиэз козьналісӧ сьыланкыв. Сійӧ нія лӧсьӧтісӧ эта праздник кежӧ. Родители, Приходят на садик каждый день, бегут, летят, уходят, кому куда не лень. Живем, растем, смеемся, мы на глазах у вас. И честно признаемся, что очень любим вас. Вы первый наш учитель, вы словно наш родитель, друг и преподаватель, воспитатель, воспитатель, вы наш наставник, первый щит, кристальные нервы, ангел-хранитель наш, воспитатель наш. Кӧсйӧммез дынӧ ӧтлаасис управленнёлӧн образованнё. Нія сідзжӧ поздравляйтӧны коллегаэзӧс профессиональнӧй праздникӧн. Дорогие работники дошкольного образования, поздравляем вас с профессиональным вашим праздником. Хочется вам пожелать успеха в вашей работе, доброго вам сердца, огромного терпения и большой любви к нашим маленьким озорникам. А будьте счастливы, радости и благополучия, терпения вам, понимания, любви, уважения, красоты и радости на долгие годы, профессиональных успехов, терпения ещё раз и терпения. Ирина Батуева, Александр Рябков. Вести, Кудымкар. Коми-Пермяцкӧй агротехническӧй техникумись велӧтчиссез участвуйтісӧ Прикамьеын сельскӧй молодёжьлӧн кватьӧт форумын, кӧдӧ эна луннэзӧ чулӧтіс сельскӧй хозяйстволӧн краевӧй министерство. Сентябрь 22–24 луннэзӧ Пермскӧй крайын чулаліс сельскӧй хозяйство сьӧрті министерстволӧн форум, кӧдаын участвуйтіс 100-ся унажык велӧтчись. Коми-Пермяцкӧй агротехническӧй техникумись студенттэз вайисӧ сельскӧй молодёжьлӧн кватьӧт форум вылісь лауреатлісь нёль диплом. От техникума выезжало всего 15 человек. Наши студенты участвовали в тренингах, в лекциях. И в том числе каждый из студентов должен был предоставить проект или бизнес-идею. Всего у нас было представлено 15 проектов. Из них выбрали самыми лучшими четыре проекта. Из них два проекта были выделены специальными призами от Министерства сельского хозяйства. Дорйӧм уджжезісь проекттэз «Конно-спортивный клуб», «Беспилотные летательные аппараты в сельском хозяйстве» и «Пончиковая „Сладкая пышка“» эксперттэз шуисӧ медбуррезӧн. Велӧтчиссез гижисӧ перспективнӧй бизнес-планнэз. Давно хотела открыть свою пончиковую и решила вот выдвинуть на этом форуме такую свою идею. Хотелось что-то новое создать, своё именно. Может, с какой-то дизайнерской стороны подойду. Такая идея возникла у меня, что на праздники готовить своей формы, например, на 14 февраля в виде сердечка, мне кажется, будет интересно и будут покупать. Думаю, мои пончики бы пошли нарасхват. Эшӧ ӧтік колана проект шогмис Лузянина и Баранова Наташаэзлӧн. Нылочкаэз думайтӧны, мый бур бы вӧліс строитны карын оздоровительнӧй конно-спортивнӧй клуб. Мы будем заниматься иппотерапией, то есть мы будем помогать людям с ограниченными возможностями. Фишка нашего проекта в том, что мы хотим создать бассейн. Мы будем восстанавливать опорно-двигательную систему людям с ограниченными возможностями. То есть в этом бассейне они будут тренироваться со специально обученной лошадью, которая будет уже плавать, которая будет уже надрессирована. На реализацию этого проекта мы хотим начать с 2021 года по 2026, то есть это время строительства. Дипломӧн удж понда аттьӧалісӧ и Евгенияӧс. Лӧсьӧтӧм проект эксперттэз нельки готовӧсь петкӧтны грант вылӧ, кытӧн лоан кадӧ вермас участвуйтны агротехническӧй техникумись велӧтчись. Тема моего проекта — это беспилотные летательные аппараты в сельском хозяйстве. Эта тема очень актуальна сейчас, в 21 веке, потому что это век информационных технологий, инноваций. У нас пример на определённое хозяйство — это ИП Валеева Ильинского района Пермского края. У них в стаде 1458 голов овец различных пород, и им нужна помощь для перегона овец с одного пастбища на другое. Всего у них три поля по 100 гектар каждое, и беспилотники, они бы очень значительно сэкономили время перегона, они окупятся хозяйству за 2-4 месяца, в зависимости от зарплаты пастухов. То есть, если, допустим, 10 000 рублей, 240 000 зарплаты за полгода. Если 15 000, то 540, как бы он окупится за 2-4 месяца хозяйству. Эта проектлӧн плюссэз ыджытӧсь. Небны сельскохозяйственниккезлӧ этшӧм устройство лоӧ выгоднӧйӧн. Беспилотник, он облетает овец, они образуют группу, круг, и так как овцы — это стадное животное, они переходят с одного поля в другое, и место закрывается, и всё. Корректируйтны гижӧм проекттэз велӧтчиссез думайтӧны и одзлань, медбы бур идеяэз кужны пыртны оланӧ. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. Лихачёв нима Коми-Пермяцкӧй окружнӧй библиотека презентуйтіс виль сборник. Ӧні комиэзлісь кыввез ӧтлаӧтісӧ ӧтік небӧгын. Коми-Пермяцкӧй окружнӧй библиотекаӧ локтіссезӧс ӧні тӧдсӧтӧны виль сборниккӧт. Сія эшӧ пым и только неважын печатайтӧм. Ӧні гижиссез лӧсьӧтісӧ коми, зюздинскӧй пермяккезлісь, язинскӧй пермяккезлісь да коми-пермяккезлісь кывбурреза сборник. Идеяыс миян лоис тулыснас, эшӧ сэк, кӧр миян вӧлі презентация Сыктывкарын «Войвыв кодзув» журналлӧн, кӧда вӧлі козьналӧм быдӧс коми-пермяцкӧй гижиссезлӧ. И вот сэтшӧм миян шогмис. Авторрез петӧ сідз, что коми-пермяцкӧй поэттэз 10 поэт миян сэтчӧ пырисӧ, коми-зырянскӧйыс миян сизим поэт пырисӧ, коми-язинса, етшаӧн, конечно, ӧтікӧн, коми-зюздинса тоже. Лэдзны виль издание шогмис Коми-Пермяцкӧй округлӧн министерствоӧн чулӧтӧм этнокультурнӧй проекттэзлӧн конкурс пырйӧт, кытӧн Пармаись писателлезлӧн литературнӧй объединение лоис вермисьӧн. Тираж вылӧ, 1000 экземпляр, вӧлі видзӧм 100 000 руб. «Ӧтік му, ӧтік кыв» нима небӧг вылын ордчӧн Елена Коньшинакӧт уджалісӧ редактор Людмила Ратегова, вёрстка лӧсьӧтісь Сергей Фадеев и художник Татьяна Надымова, кӧдалӧн шогмис небӧг понда бытшӧм рӧма обложка. Сборникӧ пырисӧ гижиссезлӧн дона ны понда кывбуррез. Нёль кывбур лӧсьӧтіс Людмила Гуляева. «Не опоздай». Я вновь не успела, я вновь опоздала спасибо сказать или молвить «прости». Уж сколько зароков себе я давала раздать своевременно людям долги. И на коми. «Эн сёрмы». Бӧра ме эг ешты, бӧра ме сёрмӧтчи висьтавны спасибо иль сьӧкыт «простит». Кузь туйын дырӧв жӧ, тыдалӧ, лӧсьӧтчи дӧс долггезӧс вештыны, гырк пытшкись сім. Презентация вылын гижиссез сідзжӧ лыддьӧтісӧ ассиныс уджжез и торйӧтчисӧ чувствоэзӧн, кӧдна эта коста чужисӧ сьӧлӧмын. Комиэзлӧн кыввезкӧт ӧні тӧдсӧтісӧ челядьӧс. Велӧтчиссез ас моз донтісӧ керӧм удж, и мукӧдыслӧ нельки тӧдтӧм кыв кывбуррезын ёна гленитчис. Виль книга мунас Сыктывкарӧ, Коми Республикаись и Коми-Пермяцкӧй округись школаэзӧ да библиотекаэзӧ. Кыввезлісь родство казяласӧ быдӧнныс, кин лыддьӧтас виль небӧг. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. И эта вылӧ миян талун быдӧс. Вились пантасямӧ ашын асывнас 9 часӧ. Быдӧс бурсӧ тіянлӧ, адззисьлытӧдз.